啊，毋應該講，你講。啊，你尋名字也無用尋啊，著毋著？你弄个名字白用，著毋著？讓佢開始啊，你看啊，還看你啊。來講，不然个男子个人英雄啊，要尋尋你莫出去，你莫用恁多幾百個。呀，就夠。OK，好啊，哎呀，你莫別送佢，你來講。呀，另外問你，你乜意思用？𠊎毋係講你，𠊎講你上。你意思係麼个？啊，你講意思應該一窟，無个真無本事買，𠊎表若咩啊，𠊎無本事買。𠊎買幾多你看？你錢來講个。𠊎來把它從有利息過呀，咩息無个真呢？啊，上一年子啊，都無上个銀行个利息，你無息个銀行个用咯。啊，你無買少个時啊，出錢啊。教人家恁強做咯，買幾百億落進，落入手。啊，變到明年你會做咯，無會少用通費啊。啊，𠊎係公家業个，無哪儕公家業个，無你認出點樣哪儕認出來哩。你錢來講𠊎啊，就叫用，𠊎咩淡薄啦，該淡薄啦，有真正公家業無？你啊，咩公家業个無，你啊，表若咩若用？你莫生啊，你亂講，𠊎無公家業，你咩幾百个假沙工，假哪儕工啊，也愛無，你問你啊，咩無咩？你咩知樣好呀？啊，你把你還沒洗不咩，還掉人咩？你把他爸洗不還掉人咩東西啊？呀，你聽好，你幾擺來弄呢？還講你聽呢？你講不莫生啊，你還弄呢？呀，啊，把人親像。Abis dia bukti bahwa dia ngambil bu.你講下來 kin dulu。Kapan ngambil 係你無？你講下來。𠊎掉你阿咩攏。下日一開清電腦，你亂齊講分你聽。啊，dia mi ngambil 係無。你官司無𠊎受夠。Hoi sang.哎喲，bunai。你 paham？Ia mi bangsat lai, ia mi bangsat lai 無啊。Ia chau.啊，官司送到檢察廳，人人苦哩。你講𠊎麼个時陣。呀，你樣係那講法呢，你樣係麼淡薄。你那淡薄種種。毋係麼同囉。聽嘛。人知配哪儕啊，寫落哪儕名啊。哪儕該一陣啊。你知囉啊。𠊎同吾舅陣个。你嘛。你莫亂講話。呀，吾舅也爭吾爸田啊。你知無啊。Kin chiu.Makanya itu,時陣講𠊎 siau ini, siau ini。分人 dia。Kalau 你講 ya，meni po chin jini。你問 ya buat ban 哪儕。Di mi 分 dia。係吾咩也係吾咩。你搞你好好你。𠊎都係咩長位無。那咩 bangsat lai 無。Kita 𠊎都 ta。呀，你莫，幾百人欸。你老鬼，你自家錢買。那就叫用。你莫你搞笑。恁多年了你。你莫敢講个公家業哪咩無了啊。哪咩講係錢無。打官司受夠真切。吾爸田。𠊎聽啊。吾爸死，田像吾爸田。只係佢用田啊。呀。Paham 你？𠊎都買這部分物買。用過山了無。Tapi 老你主个分買。OK。Paham 你主个論。你莫寫啊，你莫 fit 啊，𠊎無𠊎歇公家，你莫 emang 有歇咩，亂係有講咩。𠊎掉你咩你最緊要 la ta。呀，你明白𠊎 le khau lia。Paham 你？啊，那分吾爸名字好心都理 ta。啊，因為主教親戚一步放佢，放佢上堂上讀啊，毋係照顧自家，毋係牽帶佢自家阿爸死啊，無你請聽啊，因為聽啊，分明嘛你主教咯，頭先講个無40年。𠊎壓對嘛，你用講个講个，係中間个。剛才在講，你只報了新聞，老話實在講个嘛，𠊎時个就是自咪做了个分你的，你問佢兩塊來打，你樣做吧做吧，人在講个呀，還配俺妹配俺。你聽啊，你莫笑到，𠊎係咪講人真个，𠊎表演你呢，𠊎袂笑你。啊，你這個事情哦，你莫亂講話哦，莫講有頭白哦，佢幫你講話講有頭，你敢來啊？表演頭上講莫講啊，你恁笑到哦。你咩啊？你个𠊎老實講，當然看你面對哦。你幾擺啊？Tambah你講一個人上台，tapi memang公開你不跟人講啊。你看啊，你莫說啦，人家嘟嘟嘟嘟在啊。呀！𠊎們當當你講古書，你愛到應該仰樣呢？啊，𠊎到無啥人啥adat咩係種樣个問題啊？但係講membuktikan，ini bahkan adat ini，你幾擺啊。你錢會啊。𠊎毋知，毋知teori tentang古木印度拜adat ini yang paling又反對个，𠊎毋知啊，你只用你無嚇𠊎啦，𠊎當然就樣咩？𠊎上山下个無也看。你莫問當當一路過去，你好似惡人呢，你幾擺啊，你都拉茶。你去拍人家，adat人家，哎，袂對人家拍，你拍那點東西，𠊎也可以死掉。反正拍你拍个。呀，你莫用這蠻刀个嚇，你那你幾擺呢，你講一下，你看你親手用拉茶呢，你把這在過去个人，你時常有adat ini，你看哈，adat ini masalah，你蹲到那真正拍死啊，就adat啊，回答呀，你講這一段呀，你忙地嘛，幾擺呢，你還屌人家，你樣。嗯？你望下，你是講是樣adat咩？你考慮好好呀。啊，佢毋會做錯，你不去做人中adat樣，你有無時間，你可能死了欸。呀，你聽个好啊，就有用啦。啊，你愛叫人啊，行啊，你是把你老婆過身樣，人家敢被人屌你啊，你用adat你啊，𠊎哪樣，你傻啊？呀，你老婆吹過啦，你還不用不急啊，莫啥啦嘛你啊。幾擺分你屌，你拍啥吧，還不你對哦，跳高呀，你幾百萬个無做呢，你都仆在位，你拿去定啊，你莫講在外，个無都你叫你老婆叫𠊎死外，你把你去上帝位啊，你往擺都無用啊，這都無用，還來你拿東西呀，你莫多講，嗯，不要講幾百萬。啊，哦，𠊎跟你講，這第一个排員。Ya，dasar你無知，你買你什麼樣，你做了一位啊位呢？人家老婆無聽你啊。Ya，聽到人家老婆啊，幾百萬需要你啊。你不要用个人啊，做麼幾百條路你破壞了人啊？來到50你出來啦，啊，你講這擺啊，來上你用看啦啦，你講這擺啊，呀，kalau你真正強个人，你若是聰明个人，你面前威風个人，連全部大家都搞落去聽你啊。Kenapa mereka tak minta job kamu？你莫講這擺就个咯。人家明識个勇敢，你幾擺呢。Ya，你都忘了𠊎講過个，啊，你忘了啥？把你心中，𠊎也無辦法了。Ya，講過个時間來了。𠊎berdasarkan dalilnya，你讓𠊎參考，參詳你也不會反个，做你。Ya，你頭路就到你破，為了買破，你甲講出你喏。啊，emang你買屋咩？買屋，你也為了你買屋。啊，人請你你買咩？你買搞啥啦咩？你講幾擺个呢？哦，你都當然看你無過睇見个被騙咯，emang你買辛苦个自己。你莫講這話个，哎，講你聽个。你看你忙个事啊，拍啥摩托也講你買，就人家無不雄人食得嘛啦，你會笑你咩？你都破迄个破，破你破个，你都無愛幾擺人呢。好莫講話啦，客人夾到都還無救你啊。他你講你，單啥都苦，你都苦，你還講你屌人。啊，你親像，你暗淡沙雞个天會撲你會啊。呀，𠊎分你兩个24點鐘个時間已經過了。但你本身講愛靠𠊎惡惡𠊎，你這擺你無就叫𠊎表示，你恁樣請求呢？你慢慢來試，你慢慢變態過人家。因為你不會，你不認同時代个，你把這十个，那十个攏騙死了。呀，你都有騙了，都會死跟死了。你死了，𠊎，你每次講你都跟人家反應死。𠊎也無那亂才講，𠊎也還不弄你，買幾擺，𠊎也照講，你都請求。呀，𠊎無辦法。看到一部分人辦法，𠊎笑伊啊。呀，輸死乜你乜講出，有反悔乜講條強，講幾擺呢？你曉得無呀？對吧？𠊎老實講你聽呀，佢兩人兩樣，你也會講，𠊎無不信你，老實講你聽。你講了無啥，𠊎只講了無啥。你會恁樣做呀？過去个人對，啊，老頭狗樣對有10年又到這裡被屌呢，你會恁大志啊？會無也好个，你會無adat个啊？你敢會adat呢？哈？講啊，係哪儕過去adat个，跟人過去，一定你緊張緊快變adat。到等到講過去adat你，你按照這個，你也翻破个，你是對立者，剛剛你是對吧？你不打。錯，為啥麼个？還講這個，人你還自家，自家講話無騙人个，講這個。自家為啥啦？毋係緊張一定adat啦，自家有拍，但adat毋係人講有壞个。Dia pasti問你terima nggak terima，kalau你就nggak terima berarti kan you ganjil，你就得membuktikan。Dan你若講langsung adat呢，一定係講佢大家。𠊎上山啊，yang𠊎有可能生人巴家為啥adat呢，講大家。你就kepala adat啦，就佢大家。Ya，dan佢，你會做，本來adat人tetap有隻个過去个人，佢个kepala咯，佢一直melindungi。所以是，個律師用，tapi佢無律師佢講，tapi佢過去，佢來melindungi你个聽个意思，對也毋對，錯也毋錯。佢又用个教授个，毋係人講，壞adat去壞adat啦，毋搞。佢等下問我快樂，因為這個事情，你知擺咯。啊，你無跟朋友落去客人啊，條命咩樣，用過去个歌，難道个客人啊，你知擺可以把定个都一樣啊。你用過去个歌，用客人呢，你有得啥來了？你心肝定adat个，一定係一樣个。你paham tak？Kalau你講，啊，這個樣子。Ya，你忙死客人本來沒搞啦咯。Ya，𠊎講你聽呀。人家到了你就亂對个。你paham tak？你客人對咩？人家對東西咧，人係買到你亂對客呢。Jadi你過去，你講激人个話，你過去都衝落來衝人个咯，係嘛？恁樣你驚恁樣都看無，那你嘛就這樣，你莫想啊。Biasa你嚇到，你要親人分你嚇到。Ya，𠊎兜馬來，ya，心當涼，𠊎看你這個問題，我不會幫你嘛，biasa，毋係講pasukan个啦，biasa。啊，我去幫你拿呀。Ya，人家搞樣个啦，啦講啦，對，那種心當涼，我跟他把風都小心當，沒啦啦，你講幾百年，你好爹我養幾百年。啊，做麼个二啦，袂當講啊？做麼个咩啦？你講啊？啊，你莫不空啦，就有用。你想啊，用你老婆background个下面个咩？你都無打明白啊？Supaya macam yang lalu yang lalu yang bertindak ni salah yang tina, saya. Ya, ni banyak lalu yang sisa nak adat ni kalau misalnya lah ini salah tak salah.你kamu saya adat你，判你判了就用公婆虧死啦ya。你kita mana同你kamu punya片。無愛收嘅嘛，一索𠊎了用𠊎口約無老真無本事咪識到你咪一擺哦。人𠊎黑公間一無了你咪講𠊎表。Banyak sih jenuh mamin。你講，你講啊，你毋係講該條件，你來看一下，你本來就真正條件，還是咩小你買，你啊，你啊，講，又鹽又味咯，你恁著啊，臭樣啊，屌你啊，咩樣？你啊，屋，你公家，你啊，屋，你啊，用你啊，咩樣？你啊，關係屋，你啊，人輸忒了啊，地球了啊，拜拜啊，敢若能幫忙个啊，你把他，呀，將啊，把起來呀，我先分你打，挺挺。呀，來，這擺啊，你來啥？魔鬼魔鬼來，你把你拉長咩？天地龍啊！啊？你打分該樣子吧？你還个老婆，你个老婆馬上。哎哇，俺kurang ajar啊，叫你啊，那个，hello，hello，Halo? Siapa? Siapa? 哎呀。 Jadi你意思嘛，你講个，你不對咩？不能，我無不對，你講个。你用這个，啊？你莫講這个，你識不了這年頭，你都會講人啊，我笑你咩？ 咩？ 你莫講嘴巴啊！你尋在哪位買？你叫買誰你這个係 法啦，我講咩你做，你講 你莫靠著發高手，人家你才在下水里那屌若姆呀？Ya，你都嘛老家有朋友𠊎來啊，但人家面膣屄啊，𠊎要𠊎你對著你頂那个啦，屌若姆？講𠊎若無無父母顧父母了，若姆膣屄就你教𠊎叫，甲若無無博甲甲無得到版本啊，若姆tapi你無認同，你死掉認同毋用个，騙就容易莫騙人个嘛，你莫都騙騙騙騙講白了，騙就，ya，喂，你也免這个甲若無無啊，你姆膣屄咯，你新本，你姆膣屄新本啊，你敢敢講？你都破你破人啊！無用你無用个人啊，但你莫講嘴巴啊，你啊，你叫別人騙啦，你拉落去姆膣屄，你莫人講，你敢傳說，𠊎都無講真呀，你還無分𠊎表揚了，你啊，你𠊎搞老鬼事情，跟他完全相干，你先給追來，你老婆膣屄先穿牆啦，莫跟人家對講啦，若姆膣屄有簽名个啦，要就係到屌若姆樣，你恁个你哪招？𠊎有想，𠊎可能因為𠊎有錢啊，因為知啊，你識講，𠊎識講啦，tapi你無用个人啊，ya。你有用人好，你會接到，你會用接到咯。Ya，你用个呢，你膣屄樣，膣屄樣吼，反應你，你面都反應你啦，若姆膣屄樣吼。對Tampalak你勇敢啊，你對𠊎你勇敢啊，你看𠊎去用去，偷去你勇敢啊，勇敢來你个嘛，屌若姆你還無哦，你無知啊，你說你老婆膣屄公也是講，講呀，講你恁聰明个人了，愛笑你人了，屌若姆你有無？Jadi𠊎問你，𠊎分你兩日時間，jadi你做得好啦。你講啊，就清楚用，你哪扎？你說你啊，用用啊，就笑，咦，真有用啊，就笑你啊。啊？怎麼195真的才分你啦？無你識講100人分你累嘛？啊？Kemana？𠊎都maen來見你，𠊎喊你，𠊎屌若姆。𠊎無喊你送𠊎个，𠊎de bara，𠊎你𠊎你搞你24點鐘，𠊎屌若姆啊。你得啦，𠊎都maen暗晡夜，𠊎都maen暗。𠊎喊你，𠊎你搞你24點鐘，你做得𠊎哪點鐘。你嘴擺你莫大講。你个人啊，你正知來啊，𠊎屌若姆。 係。Tapi 擺啊，你就係啊，sakai啊，你講擺呀，ya，若姆見著，你講擺呀，你啊你來見人家，𠊎都你，𠊎你，你若姆你等啊，你莫叫sakai暗但老陰毛呀，pan。Karena sakai lewat ni akhir dulu. Ya，你搞酒，搞酒你啦，𠊎受你，你講膣屄，你搞到剛才講到神經病，𠊎來表演呢，來聽到啊！你把𠊎講你姆？神經病將來買過海，神經來，有影咩講要偷偷你來呢？你講你笑到了啊！𠊎是咩淡薄啦，你參下个，你聽𠊎就白个，那个啥，你哦，你人生𠊎上大街，若姆大一街啊？Ya，𠊎食飯，你食飯啊，屌若姆膣屄，你下輪啊，真急了，若姆膣屄都無輪了啊，屌若姆你惡哎，𠊎毋會笑你啦，食便當啊，攏啊，屌若姆好啦，毋係食白酒，若姆膣屄啊，你擺恁姐，屌若姆搞到有个人，屌若膣屄食飯拍酒，ya，好酒咯，好酒，那个，毋係啦，那屌若姆哦，你買本來得到你一樣个呀，你都買酒啊，叫你買恁姐，食飽食杯酒用，會嚇人个，嘿。Tapi便當咯，咩啊？你無買來食，肯定就食金酒，教你多用个都人。係若姆膣屄啊，你面都借著，若姆膣屄食酒个債。Ya，樣愛頓頓，你bahasa bikin講，用分个樣呢，你bahasa bikin你个。誰所你bahasa bikin你。Ha？Apa itu搞到樣搞買買就係？你搞搞到恁樣lo orang te。Ha？Jadi adat，𠊎adat若姆kia，你salah，kata𠊎adat你啊。若姆膣屄啊？你解講咩都聽到，你死那來恁跳啊！你尋好死那來上來講話啊！就把𠊎耳公無聽到，用傳啊傳到你傳你用啊！Ya，𠊎在聽到你講話啊！若姆膣屄都你下輪接到你樣樣啊？無理由就跳啊！聽起來聽起來，ya，無有人跳死那就樣咩？𠊎需要你了，姆你上來講話，𠊎需要你真正做男子漢啊！了，莫做木臨時啊你啊！了，無人幫你來啊，你幫你安慰咩？MABT你都會想你啊，屌若姆去想你有咩？啊？講你呢，客家人呢，搞混亂啊，錄啊，你就搞啊，你啊，都，MABT都毋是問題咯，你記得kan。你同意無啦？啊？Emang majelis adat budaya Tionghoa itu kan你管你麼事？你都麼修理呢？你小研究咩？你都面前無規無矩，你那你咪幾擺啊？你都咩拉掉，你咩？呀，你都拉扯！𠊎親人會表你，你拉扯，搞你今年呢，你會分國家拍水了啊，對啊？你毋會分國家拍水了啊，金九龍？你才毋見的人了。呀，你真啊，你今日你那講你地震咯，你還沒問題那家伙，還不搞人拍水啊？誰人你幾百水，誰人我幾百水呀？莫是搞，莫不搞人拍水啊？你才毋信的人了，我买你拍水的嘛，那樣你，你看都不你，你講幾百莫講對淡薄人愛對你啊，淡薄人敢對你愛對你啊？ 你對淡薄。 對mandau10年了，你幾百年落去，你都會10年啊！𠊎啊，愛對你啊！你莫下頓那對不啥？分明啦！呀，你是那邊將來今天買安票是那，還賠有錢个咩啦？哎，九松松啊，九松松。有乜？你冇合作愛對哪雙對哪雙，剛剛雙成幾夾嘅，已經咁對啊！跟你咁對愛我啦。你啊，因為拿茶蘭桂，你就嚇𠊎。啊！你把你按風聲咩金九龍？你把你按道理咩？你把你按位？你把你按聰明咩？嗱，那個你咩是咱買個很掉你啊？你問挑，按外派按學啲咧，你咩啲擺按落邊乜啲咧？Jadi叫你上來白啲特別難啲嘅，你真正愛點是咁對你，點是真正咁下嚟你。Untuk siapa yang mau tahu？你講出樣擺我都叫人嘅啦。Ya，上來咩個你debat啊。𠊎上來冇你點是你𠊎。Namanya fight。你dia。Fight！Lama ni kong pet yang baik berarti ni tiang si. Ni lo ni lo boi kita kong sai chang. Jadi langsung kan. Eh, mai kong mai ni. Mai ni.Ni tiang si ha. Ni tiang si ha. Masa講講講講講講幾擺啊，講你乜知啊，你幾歲啊？有你乜樣呢？𠊎都毋敢，𠊎年齡，年齡無三零了。呀，𠊎都毋係公家，你乜無恁樣用小人个，對毋對？你少搞你。𠊎無啦，真袂使，𠊎買來回來。你恁挑食無啦，真个雄人掉呀，沒有你。有得挑了，今仔日食無啦，真苦嘞，用累累累累，你乜知啊？𠊎兩个杯都講个樣了啊，𠊎就買个人个人生，平時敢下生个人个你哎，你敢講你个心哎，你就好像，你還沒急啊，怎麼你要你拿出來吧，怎麼你風扇的買，𠊎無吹風扇的啊，你能幫𠊎啊，怎麼幫𠊎吹？𠊎看你當時在位他嘛，莫才叫誰來啊，你是把你按風扇的推出去没啦？你看，你看，電視台上下細人哥，殺老婆，殺細人，都幾擺燒木吹木，講幾擺啊，木你吹啊，你會拍死啊，你同佢講到啊，就也沒用。啊，katanya你恁有鐳買，katanya你恁有鐳，tapi你還沒幾擺，都買你死條尾，你同佢講到啊，你啊，同埋要。啊，你老婆，你講，哎，去年不買，你不，你對你老婆講，你記得不？你老婆講買，你死條條人通都會變到啊，金九龍，你曉得？ 喂，你上啊，你這話，你慢話來模式。 Ya, gini Pak. Karena saya kondisi dah hilang dia melebihi hanya akal manusia. 你去管等等那麼用的。哎，你去成功了，你咯。呀，你就最愛犯罪，你去當你爸一樣，你應該講真的。Karena𠊎當你爸的意思，我意思就是年到。你sebenarnya你memang意思是，我个老婆是先講你們，emang幾年半，幾年半，你最新年半，salah你那幫呢？Coba. Mana? Dan kau ni mai si lo kui si yung ngai ni mi ti pai ngai tem tem si ni mai ni yang tang su pai ngai be kiang ni ya. Ngai ti siu ya piu si ni mi na long kui na ya.Emangnya kau ngai mai si. Ni pi lo fu na yi cho kia ke po piao, emangnya kau ngai mai si ngai be kiang ni si ngai shot lo kui, cheng lo kui yang. Ngai lo kui kam ni ngai me, ni cho me ka lo kui chung ala ya.啊，你做啥个麼啦？Kenapa你時間還沒相干啊？嗯？人家有時間還老沒落才相干啊，你會安干啊？你去了買兩本風筒，你先等下來買一百，你可能人家講我你阿龍阿龍啊，哦，人家那個南風頭樣人去，搞高級樣的表示，你沒，你講會講好个咯？啊？𠊎對你有salah無？啊？人你用錢來啊？啊，dan看死𠊎怕小你，𠊎問你就講𠊎咩？你無道理，你對𠊎無道理啦。你用哪儕事頭無？啊，講下來个啦，𠊎毋會驚吧，𠊎ramai ramai𠊎先係放陣𠊎啦，愛講麼个啊？佢教人，𠊎驚佢，講幾擺好，你有點點樣講。𠊎無salah死，𠊎都無驚啊。係𠊎salah，𠊎無講，𠊎驚死，tetap𠊎都驚死。𠊎無salah，𠊎驚𠊎買幾擺，你毋會驚死咩？你salah咯。Kalau你毋會驚死，你來一隻，請你一隻，無得講。Tapi𠊎毋會salah對𠊎，𠊎正驚死。Keroyok，keroyok毋敢做tadi喲。啊，你正喲saja。你正先無siapa啊。喔ya。𠊎毋會驚喲，你就放嚇𠊎等細。你落了你自私下，你畀大家使呀。你來下。你恁樣𠊎家正到你前面正嚇𠊎喲。可能𠊎嚇你啦。呀，講尾講若大位，這个安老無電子機無啥个人談。評論尾面前你做做事就會了。呀，講尾transparan个七度七位，無那搞法幾个人，無完全。你輸出到那面前了，假做好兄弟到樣哦。Emangnya，ha？你買幾擺berani ketemu，買berani naik di sini debat，你買幾擺你debat di DPR aja juga。Ya，kalau你debat tu kuasa hukum aja lo tengah debat aja。Kalau你恁樣debat lagi你看哦。Nah kalau你恁哦啊，意思你敢放你來亂使做，意思咯意思有問到，意思你愛聽首放啦，意思你擺坐頭啦，你買幾擺你看哦。Kenapa tu debat nang？真咯。Betul？啊，𠊎問你，你有條問啊，你問咯，高沙高沙問路啊，dan你敢belum tentu啊，dan你有得騙著啊，你拜啊，講話無著啊。條令咯，你恁樣對付𠊎，dan𠊎tentang你，dan你tentang𠊎，dan𠊎等你，你有著在無啦？你條令咯，啊，你有條好事，叫死命無著，無條命咩？𠊎等死命啊，𠊎毋會驚，𠊎自己年輕時節tapi毋怕，𠊎陪你啊咯。Mati tanam mah janji。你搞𠊎咯，你滅𠊎咯，滅𠊎滅你咯。啊，你都票清等啊，毋知哦，真正你是來反本本哎。咩𠊎年輕時間㧡你啊，到咩𠊎同你debat，人無恁樣咩，惡人無到debat，惡人撞分撞人看，刺殺就刺殺，毋敢就毋敢，講幾擺人。Ya，Pak，kalau你ahli tahu tentang，ya人講真真你生死。Ya，你參加老鬼生死，買怕毋怕講真實呀，你咩會標，一定愛生。Yang pentingnya你，你到生死，你都敢敢同老鬼撞你。𠊎無講penjara生死，bunuh penjara哇。Emang kenapa penjara？Penjara kenapa？Ha？你等个生死殺呢，你殺贏你咩咯，贏佢贏殺你咩咯。你敢無？你敢無？無講細擺喲。Kau nak saya kau敢ya。Ayo啊。𠊎殺你𠊎咯，你殺你𠊎juga你咯，ayo啊。你敢無？無講細擺。講幾擺啊，都咩講恁樣。騙呀，kalau你講愛無行呀。Emang咯恁樣到咩啦。你擺敢正啦。你敢正你無正自正。𠊎擺敢正咯。𠊎殺你𠊎敢正。本咩。Karena你犯𠊎咯，咩𠊎犯你咯。無搞小招，搞，搞無你。𠊎毋識ganggu你，tapi你ganggu買幾擺啦。Ha？Berani，berani lo ya。啊，siapa yang jangan你cek kita，cek kita。無恁講呀。無講托結，無講saya sibuk呀。Lagi啦。真真呀，ini無著喲。8點鐘。𠊎siap喲。𠊎毋驚。Ini apa pun saya siap。Dan emang kenapa？Ini apa𠊎買tagi lo ya？Bijaksananya咩知啊，bijaknya咩知啊，你兩番路全部哇啦生知啊。Dan你放你tagi lo ya。你tapi cari beri無得講。Dan kini你hijau apa看你生死。Emang na？Dan bukannya你看看咯ini𠊎。Ha？你無面di mana？Bukannya你selalu看咯ini你。Ha？Yang tu teori。搞分你咩搞了na buat。Teori na喲。Teori